Ɓen? Idrissa Bah, leydi France, lan accompagné kotiraaɓe am ɓen, parce que wonɗon jombugol ko kotan, Ousseyn Diallo, lan accompagné ɓe ko mariage am. An kadi a jombi? Ah non, mi jombaali. An hanin ka célibataire on? Ouais, hino ɓen e fii mo. Ko honde non tekkintaa tori ndin? Ah, hino ko laawol en fait. Hino ko laawol. Non. Ɗa turbude seeɗa? Ah, men turbude. Ɗa turbude. Ah. Ok. E ko honɗum waawuɗaa yewtude fii battane haaju on hannde? Ko honɗum woni message ma on? Ko honɗum woni ressentiment on? Franchement, mi weltii, menen déplacé ɓen fof wari, tawti kadi ko kotiraawo amen, c'est une personne en fait accitoowo haaju mum fii goɗɗo, parce que mo wallitoto yimɓe ɓen, sa expliquani mo programme ma, mo occupoto e mum moƴƴa. Franchement, rien à dire en fait, ko neɗɗo, ko vraiment ko neɗɗo quoi. On tigi bi ari ɗo, franchement, mo wallitike on tigi piiji buy, on tigi parce que ko ɗo tawi mo, France ɗo on tigi tawi mo. Ok, ɗo fayda ko ɓuri ko faamude kon, onon ɗo kon fof ko on hannde, hannde ko on jombuɓe. E hannde noon hiɗen leydi leyɗe Porto ɗo, hiɗen anndi ga piiji. Non, an a tawaaka, an a comptetaake, voilà. Ɗum ɗo jooɗi ɓooy. Ok, donc si candidat ɗum Ah, ko laawol, non, ko laawol. Yemen, yemen, piene candidat. Ah, ɗo, c'est candidature. Bon, ɗo, hay so piyaali. Ɗo, c'est bon. Ɗo, mbaɗa jagga. Ah, ok, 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 donc, c'est carré, bon, ɗo carré, carré. Ok, du coup, mi faalano landaade haray ɓay ɗon anndi hiɗen leyɗe Porto ɗo. E jamaa on fijay, yaltay ɗo, honno selugol laawol ngol, c'est très facile. Ok, du coup, onon kon no marɗon ko waajotoɗon goreeɓe mon ɓe jombaali ɓen taw, maa goreeɓe mon on no miñiraaɓe mooɗon ɓen, e janngo, janngo yi'oyɓe ɓen à travers ɗi vidéo ji ɗo? Min ko min mari ko waajooɓe ko, goɗɗo ko anndu figindaaru wurtata. Ko ɗum ɗo woni on tigi anndata. Jombugol ngol walla on tigi piiji buy ko affaire sociale on stabilisay goɗɗo. Parce que tant que on tigi jombaali haray on tigi piiji ɗin haray wonataa wa aadenjo jombuɗo, haray ɗa mari plus de responsabilité. Donc, haray vie ma on kan woni plus ko ɓen ta kon stable. Donc, jombugol ngol no moƴƴi ha woɗɗintina on tigi piiji bonɗi, woɗɗintina on tigi, on tigi waawa kadi waɗugol projet ji ko ɓen ta kon famille. Parce que goɗɗo ko ɓen ta kon en français, plutôt que ti fond, on tigi waawa fotto créegol famille mum on, ko ɗum no ɓuri moƴƴude di e innugol, "Ah, min mi habboto heɓa juuɓi 30, juuɓi 40, ma mi habboto ɗum ɗo, ma mi waɗa ɗum ɗo." Goɗɗo on tigi kala mo hawrondiri, mo heɓi, mo hiɗi on, ko taw on tigi tardu, yo ɓe jombi on tigi fonda famille on, ko ɗum no ɓuri moƴƴude, ko ɗum ɗo watta on tigi aaden kadi mokoba. Ok, ok. Ok, an kadi anni hiɗa ka laawol, goro ƴakkaama, donc min alaama tappande candidature on, saɗa mi waɗan toon jooni publicité, du coup min anndi tout est carré. Voilà, ok. E haray an kadi ko honɗum marɗa ko yewta ɓay ɗa yereni battane on ɗo, hiɗen Europe ɗo, donc hiɗen anndi piiji ɗin honno woniri ɗo, ko honɗum marɗa ko ɓeyta ɗon à travers jeunesse on? Non, piiji gooto mari ko ɓeyta ɗo, jeunesse on ɗo, Europe ɗo, hein, surtout famille ji men ɗin kadi, e Guinéen ɓe ɓen, voilà, si homo jeunesse guinéen ɓe ɓen kadi quoi. Donc, haray ko mari ko ɓeyta ko, ko yimɓe ɓe wona très, très sérieux, c'est très important. Très, très sérieux, hein. Et voilà, mo heɓi kadi ko jomba, hein, on tigi jombu quoi, c'est très important parce qu'en fait ça te permet de te caser aussi, et voilà quoi. Donc, on noon menen ite ko ite limen woni, sa no goɗɗo case, menen mi anndi case ko suudu. Donc, haalu pulaar men faama. A waɗa on tigi, on no ɓe haalata ɗo e pulaar, on tigi wona e goɗɗo ko stable, on va dire. Stable ko français. Stable. Pulaar, on tigi ara, on tigi heƴete yawa, c'est bon. Ok, an kon ɗum anna ko ɓeyta ɗo, voilà, fii en conclusion ɗo à travers. Non. On no woniri ga, non. En gros, en fait, parce que yimɓe ɓen déjà menen jeune ɓe, génération men buy no wuli jombugol. Parce que si mi ɓe ɓe na ko hakkille maɓɓe, si ɓe jombi ɓe sikkude ko, en fait, c'est genre un peu ko un peu prison, en fait. Mais en gros, sa jombi, ange ɓe umma ɗo addude piiji ɗin fof, en fait. Et min ko mi conseillé yimɓe ɓen, franchement, ko ɓe jombu quoi, en fait. Si ɓe jombi, en vrai, ça va les permettre ɗum ko oɗo haali kon ɗo jooni jooni ɗo. E permettre ɓe wongo stable, ɗum annagol moƴƴa, en fait, waɗugol projet ji moƴƴa, et puis kadi ara on tigi yeggitaali diina men kan. Parce que c'est très important, en fait, parce que permettete, parce que iɗo leyɗe Porto ɗo, pay koy koy ɗum ɗumanno, en fait, du coup, sa yiɗi jonan a lutti ara, hay sa intégré ke, mais haɗa jogiti culture men on, a jogiti julde men ne, permettete wonugol, parce que ɓen tagon sa ka ɓi julɗo, toujours Allah wallete arta ko laawol, en fait, quoi. Du coup, ko c'est très, très important, min mi conseil jeune ɓe ɓen, franchement, kala marɗo opportunité jombugol e jombu, parce que landi goreeɓe men boyar ɗo wuli jombugol. Et du coup, mais sa jombi, franchement, permettete waɗugol plus projet ji ma ɗin, moƴƴa, moƴƴa, en fait, quoi. Min ko ɗum ɗon min mi yi'i, en fait. Awa, on nani ka, wo jombe nani, onon célibataire en, awa, jombe ma turbe ndi ara nani. No, an bay ka célibataire, kono daga laawol ara, an kadi a jaaraama nani. Awa, on jaaraama buy, on tigi weltike. Ok, ok. Allah okku baraaji ɗin. Merci, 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 merci. Ok, haray musidɗo, ok, merci beaucoup, mi weltike quoi. D'accord. Ah, Allah ɓantu fii men fof, mais, jeunesse guinéen on fof quoi. Ah, merci beaucoup. Et bonne fin de journée à tous. Merci. Ok, haray musidɓe ɓe, en fottuno ɗo haray e goreeɓe jomba ɓen, fii yewtugol maɓɓe seeɗa, annda ko honɗum ɓe mari ko ɓe haalana haray jombuɗo on e jombaaɗo on. Donc, haray, pulangal ko fii no faama faamina, en e saa'i, si Allah jaɓi.